Good morning friends, welcome back to my channel, Sambalpuri blogger Nirupama. ଆଉ ଏଇଟା ସବୁ ଆମର ନିତ୍ୟକର୍ମ ସବୁ ସାରିକିରି ଏଇଟା ମୁଇଁ ବସିଛେଁ। ଗାଧି ପାଧି ସାରିଲିନ, ଜଲଖିଆ ବି କରିସାରିଲୁନ। ଭୁଜା ଆଉ ସିଙ୍ଗଡ଼ା ସବୁ ସାରିକି ଯେ ତାର କାଚି କୁଡ଼ି କେନ୍ତା ନଉଛେ ଖେଲବା ଯେ, ଦେଖୁନ୍ ସବୁ। ଆଜି ମୋବାଇଲ ନିନ। ଆଜି ମା ବାପା ଦୁଇ ଜଣ ଯାଇଛନ୍, ସମ୍ବଲପୁର ଯାଇଛନ୍। ଆମର ସେ ଦିଶାକେ ଟିକେ ଜର ଅଛେ, ଦେଖି ଯାଇଛନ୍। ବେଲେ ଦୁଇ ଲୋକର ମୋବାଇଲ ଦୁଇ ଜଣ ଧରିକି ଯାଇଛନ୍, ମୋରଟା ମୁଇଁ ଦିଏନି। ବେଲେ କାଁ କରବା, ହେଟା ଖେଲୁଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଏଟା ପୁରାନା ମୋବାଇଲ ଅଛି ଗୁଟେ, ହେଟା ଯେ କାଁ ହେଇଛି କି ହେଥିରେ ଡାଟା ନାଇଁ ନ। ଡାଟା ନାଇଁ ନ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତୁଇ ଯା, ଖେଲବୁ ଯା ହେନ କଲେ କଲେ। ହେନ ଖରାରେ ନି ଖେଲ, ଇଆଡ଼େ ଖେଲ। ହେନ ଖେଲ, ଏଇ ଦା ଆମ ରୁମରେ ଖେଲ। ଆଉ ବେଲେ ତାପରେ ସେ ହେଟା ସାରିଲୁ, ଆଉ ଗୋଟେ କଟା ବଛା କରିଛେଁ, ରାନ୍ଧମୁ। ଖୁଡ଼ି, ମୁଇଁ ଆର୍ କାକା। ତ କାକା ଇହାଦେ ଖାଇକି ଯିବେ, ବେଲେ କାକା ଲାଗି ଅଲଗା। ତାକର୍ ଲାଗି ଭେଣ୍ଡି ଖଟା ଟିକେ, ଦୁଇଟା ଭେଣ୍ଡିକେ କରିଦଉଛନ୍ ଆଉ ବାଇଗଣ ଭର୍ତ୍ତା ଟିକେ। ଆଉ ଆମର୍ ଲାଗି କରମୁ, ସୋୟାବିନ୍ ରାନ୍ଧମି ଆଉ ଦହି ବାଇଗଣ ଆଉ ଡାଲି। ଆଉ ବାକି ସବୁ ଯେନ୍ କାକା ଲାଗି ରନ୍ଧା ହେଇଛେ, ଟିକେ ଟିକେ ଅଗିଲେ ଖାଏମୁ। ଆଉ ରହେବେ ବ୍ଲଗ୍ରେ ଏଣ୍ଡ ତକ୍। ଦେଖୁନ୍ କାଣା କାଣା କର୍ମା, ଚାଲୁନ୍ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କର୍ମା ବ୍ଲଗ୍କେ। ଏନୁ ରନ୍ଧା କରିକେ ତାପରେ ଯାଇକରି ଲାଇକ୍ ଆଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଖେଲୁଛେ କାଚୁକୁଡ଼ି। ଆମେ କିଛି ବି କୁକ୍, ଦେଖ, କରୁଛେ। ରାନ୍ଧୁଛେ କାଣା କାଣା ଏଟା। ଏଟା ଖିଚୁଡ଼ି। ଭୁଜା କେତେ ଆନିଛେ ଖେଲବା ଯେ। ମାମା ଦେଇଛନ୍, ମୁଇଁ ଆନେ। ଖିଚୁଡ଼ି ବନା, ଜାଣା ବନା। ରାତି ରହିବ, ଏନିକି ରାତି ହେଲେ କାଁ କରିବେ? ଏନ ରାନ୍ଧୁଛ ଜହ୍ନି ସତଲା। ଆଉ ଏଟା ହେଲା ନା ଖଟା, ଏଟା କାକାର ଏକଲା ଲାଗି କରାହେଇଛେ। ଆଉ ଏଟା ବାଇଗଣ ଭର୍ତ୍ତା କରୁଛେଁ, ଏଟା ଡାଲି, ଏଟା ବାଇଗଣ ଭର୍ତ୍ତା କରୁଛେଁ। ଆଉ ଏଟା ଆମର୍ ଲାଗି ସୋୟାବିନ୍ କରମି, ଆଉ ଏଟା ଦହି ବାଇଗଣ କରମି, ବାଇଗଣ ଭାଜମି। ଆଉ ଲୋରି ଖାଇବା ରୁଟି ଆଉ ମସରୁମ୍ ଭଜା, ବେଲେ ତାର୍ ଲାଗି ଫେର୍ ପଛେ ଲାଷ୍ଟରେ କରମି। କରବାର୍ ତାଲି ଚାରିଟା। କାଣା, ଆଲୁ ଦରକାର? ଏଟା ସୋୟାବିନ୍ କଷୁଛେଁ, ଆଉ ଇନ କରମି, ତାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଭାଜି ଦେମି। ଆଉ ଦହି ବାଇଗଣ ଭଜା ହେଲାନ, ହଁ, ସ୍ପାଇସି କରିଦେମି, ଦହି କରମି। ଆଉ ଏଇଟା କାକା ଖାଇଗଲେନ ଜହ୍ନି ସତଲା, ଡାଲି ଆଉ ବାଇଗଣ ଭର୍ତ୍ତା ତଲେ ଅଛି। ତାପରେ ରନ୍ଧା ସରିଯିବା, ଅଟା ଟିକେ ଚିଟକିମି ଖାଲି। ଆମର ଖାନା, ବୁଇ ସିଆଡ଼େ ଖାଉଛେ। ଏନ ଆମ ଦହି ବାଇଗଣ, ଡାଲି, ଆଜି ଡାଲି ରନ୍ଧା ହେଇଛେ, କାନ୍ଦୁଲ ଡାଲି। ଏଟା ଖୁଡ଼ି ଖାଇବେ ପଖାଲ। ଆମେ ଦୁଇ ଜଣ ଏଟା ଏନ ବସିଛୁ। ଲୋରି ସିଆଡ଼େ ବସିଛେ, ରୁଟି, ସୋୟାବିନ୍ ଆଉ ଛତି। ଆମେ ଟିକେ ଟିକେ ଆଣିଛୁ ତାକେ, ସେ ନଉଛେ, ସବୁ ଖାଉଛେ। 4:30 ବାଜିଛେ। ଆଉ ଏ କଲମି ଆମ୍ ରେ ମୋ ବାପା ଆନି ଦେଇଥିଲେ ଦୁଇଟା, ଯେଟା ଖାଉଛେ, ଏଟା ମୁଇଁ ବି ଖାଉଛେ। ଏତେ ପୁରା କାକେର ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ଖୁଡ଼ି ଏଟା ତରବୁଜ ଖାଉଛନ୍ ନା, ଦୁଇ ଜଣ କାଢ଼ିଛନ୍ ଖାଏମୁ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ବର୍ଷା ଦେଖୁନ୍। ବର୍ଷା, ପବନ ସବୁ ପୁରା ଘଣ୍ଟେ ହେଲାନ ହଉଛେ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଯେତେବେଲେ ବସିଛୁ ଏଟା, ପଛେ ଚା ଚୁ ଟିକେ ପିଇମା, ଗୋଟେ ଆମର ମଜା ନଉଛୁ। ଆମ୍ ଏତେ ମିଠା, ଆମ୍ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ବାପାର ଖଟ୍। ମାନେ ସକାଲୁ ସକାଲୁ ଯାଇଛନ୍, ତାର୍ ମାନେ ସମ୍ବଲପୁର ଗଲେ ଟିକି ଘରକେ ଯେନ୍। ବୋଲେ ମୁଇଁ ନି ଜାନିନ ବାପା ତାକରଟା ନି ନେଇନ ବୋଲି, ଉପରେ ଶୁଇସନ୍। ପୁରା କେନ୍ତା ଭିଜି ଯାଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ତା କେ ସେନ୍ତା। ବର୍ଷା ହେଲା ଆଉ ନି ଜାନିନ। ଗନ୍ଧି ଯାଉଛି। ଗଦି ଗୁଦା ସବୁ ଭିଜି ଯାଇଛି। ଚାଲେ ନା ଦେହ ବାଡ଼ା ଉପରେ ମାନଙ୍କୁ ଶୁଖେଇ ଦେମା। ଇଏ ସରସରି ଯାଉଛି। ଏନେ ବନା ହଉଛେ ଘି, ଅଧା ହେଇ ଆସଲାନ। ମାମା ବାହାରକେ ଯାଉଛେ ମା। ଯା। ଦେଖୁନ୍, ଘି କେନ୍ତା ଉପରକେ ପଲେଇ ଆସଲାନ। ଡାଇରେକ୍ଟ ସିଧା ଫୁଟେଇକିରି ମୁଇଁ ଏନ୍ତାର୍ ଘି ବନାସି, ଯେବେ ବନାସି। ଏଟା ମୁଇଁ ମକୁ ବତେଇ ଦେଇଛେଁ ଯେ ମାନେ ହେନ୍ତାର୍ ବନାସନ୍। କିଏ ସେ ଫେଣ୍ଟିକିରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିକିରି କରୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଘି ପୁରା ବାହାରି ଆସଲାନ। ଆଉ 10 ମିନିଟ୍ରେ ହେଇଯିବା। ଏନ୍ତା କରି କରବେ ବେଲେ ଖାଲି ଯେନ୍ ମହିଟା ବାହାରସି, ନି ବାହାରେ, ନହେଲେ ଏଟା ବଢ଼ିଆ ହେଇଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଏଇଟା ଏତେ କାଢ଼ିଦେଲେ, ଉପରଟା ଏତେ କାଢ଼ି ଦେଇଛନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ଆହୁରି ବାକି ଅଛି ହେବାର୍। ଦେଖ, ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ଘିଅ। ଆଉ ଏଇଟା ତ ସେରା ଏତ୍କି ବାହାରିଛେ। ଏଇଟା ଏବେ କୁଡ଼ି କୁଡ଼ି ମଜା ହେବା। ଆଉ ଏଇଟା କାକା ଆନି ଦେଇଛନ୍ ମଞ୍ଚୁରିଆନ୍। ମଞ୍ଚୁରିଆନ୍ ଥି ଆଜି ରୁଟି ଖୁଆ ହେବା। ଏନେ ରଖିଦେଇଥ, ଏନେ ରଖିଦେଇଥ, ଏତେ ରୁଟି ଖାଇବା ନାଇଁ। ହଁ। ରଖି ଦେଇଥାଉଁ। ରାତି ଆଜି ଦୁଇଟା ଆଣିଛନ୍, ମଞ୍ଚୁରିଆନ୍ ଆଉ ରୁଟି। ଘି ବି ହେଇଗଲା। ଏବେ ଯିମା, ପଢ଼ବା ଲୋରି ଟିକେ, ତାପରେ ରାତି ଖାଇବା। ଇଟା କାକା ଆନି ଦେଇଛନ୍ ମଞ୍ଚୁରିଆନ୍, ଇଟା ଗୁର୍ଦୁଟେ ଦୁଇ ପାକେଟ୍ ପୁରା ଆନି ଦେଇଛନ୍। ମୁଇଁ ଟିକେ ଅଧେ ଖାଇନି ନ ପ୍ରିୟ, ଫିର୍ ବି। ବେଲେ ରୁଟି ଖାଏମୁ ବୋଲଥୁନ୍, ରୁଟି ଆର୍ କାଣା ଖାଇବେ? ଏଟା ନି ସାରି ହୁଏନ, ତିନ୍ ଜଣ ଖାଏମୁ ଫିର୍ ବି। ମୁଇଁ କହୁଛି ମାମାକେ ଫ୍ରିଜ୍ରେ ରଖିଦିଅ, କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ। ଏଟା କେନ୍ତା କରମୁ ଯେ କିଏ ଜାନେ, ଏତ୍କିଟେ ତ ନି ଖାଇବେ। ମୁଇଁ ତ ରୁଟି ପଟେ ଖାଏମି ଆର୍ 2 ପିସ୍ ଖାଏମି। ଏଟା ଆମେ ଚପଲ ମଗେଇଥିଲୁ, ଦେଖୁନ୍ ଏଟା ଆସିଛେ। ଏଟା ଲୋରି ଲାଗି। ଆଉ ଏଟା କମ୍ବୋ ମଗେଇଥିଲୁ, ଏଟା କମ୍ବୋ ଲାଗି ଗୁଟେକେ 115 କି କେତେ, ହଁ, 115 କି କେତେ ଗୁଟେ ପଡ଼ଲା। ତିନ୍ ସାର୍ ମଗେଇଥିଲୁ, ଏନ୍ତାରେ ଗୁଟେ କମ୍ବୋ, ଗୁଟେ ପ୍ଲେନ୍ଟା, ଗୁଟେ ସୀମା ଲାଗି, ଗୁଟେ ଖୁଡ଼ି ଆର୍ ଗୁଟେ ମୋର୍ ଲାଗି। ବଢ଼ିଆ ଆସିଛେ। ଆମେ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରୁ ମଗେଇଥିଲୁ। ଆଉ ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍କେ ଏଇନେ ରଖୁଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ। ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ ଆଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। Bye, good night.